The teeth so weird, right? It's something. Ê, kon ko bu tâm răng. Xưa nó mua chót nó quạ nó mới chót mà quạ trộn. Ba đô. Ba. Look at that big pearl. Nah, kok, kok, tidak. Sharp too. Sharp mô. Evan, let me take a picture with y'all right there. Mama, stand up. Jeremy, Naya, come, come. I'll take a picture. Yeah, okay, all right. Jeremy, Naya, stay right here. I'll take a picture. Over there. Trong pư đang ăn. One, two, three. Got it. Thank you. Đây, ka ntruih, ka ntruih. Đó nó là đây ru đây trên lanh. Look at the big mouth, brother. See that? Look like Kid Buu. Look like Kid Buu.